समदीर्कु जय सेवा। गोंडी धर्म जागरण समावेशम चिडम तुलसीराम पटेल, ओना तोटतगा पाटगुड़ा जरगता, इंद्रवेल्ली मंडलम, आदिलाबाद जिल्ला। हाँ, कल गोंडी धर्म जागरण मीटिंग हुआ है। चिडम तुलसीराम पटेल घर में इस कार्यक्रम हुआ है। నిన్న గోండి ధర్మ జాగరణ సమావేశము చిడం తులసిరామ్ పటేల్ తోటలో జరిగింది. ఈ కార్యక్రమంలో కుమ్రా భగవంతరావు పటేల్, జంగో లింగో దీక్ష ఘన్ సంస్థాన్, అలాగే ఆత్రం రఘునాథ్, జంగో లింగో ఘన్ సంస్థాన్ ప్రెసిడెంట్, చిడం తులసిరామ్ పటేల్, అలాగే రాయగూడ సార్మేడి, పెందూర్ అర్జున్, జంగో లింగో ఘన్ సంస్థాన్, అలాగే మెస్రం షేకు, కుమ్రా యాదవరావు, హెరే కుమ్రా రామారావు కటోడాల్, మడావి देवराव जमगाव, अहने बुजुर्ग लोगुर कार्यक्रमम नग हाजरासी गोंडी धर्म जागरणता समावेशम एर्पाट कीतेर, निर्वहिस्तेर।